he atu matau tagata Niue. Liu ke tuku atu e tau fakaaue ke he matua ko e Atua. Haana fakaalofa, haana puipuiaga, ke he tau momoui ha tautolu ke he faahi tapu nei. Hohoko mai a tautolu ke he aho Faiumu nei, ko e fakaotiaga he faahi tapu he vagahau Niue. Amanaki lahi au, kua fiafia a mutolu ke he tau fakaholoaga, ne kua fakafita a mutolu ki ai, ke he navaaga, hulaaga, ha ko e mokoina ke he vagahau Niue. To kamata ha tautolu a fakaholoaga, ke lata mo e fakaotiaga he faahi tapu he vagahau Niue. To uhu mai ai e lologo tapu, Agaaga Tapu, mai he tau afine ko Tina mo Teuila Tupenau, ke hafagi aki e fakaholoaga ha tautolu. Ka oti e lologo tapu ia, to tuku age ke he fekafekau he Atua, Reverend Penny Vaione Togiatama Otto, ke taute mai taha fakamafanaaga mai he haana finagalo ma tautolu. Aga, aga tapu, haele mai, e haau a lima mana, mo e haau a finagalo, ko koe ni ko e Iki, e Tapatu Iki, o laveaki mai a mautolu nei. Aga, aga tapu, kia haele mai, o fania mai, mo e fakamalu mai. Uta, haaku tau ala, mo e fakamagalo mai. Aga, aga tapu, fakamonuina mai. Aga, aga tapu, fofoga mai, e haau a fakaalofa, mo e haofia mai. Ko koe ni ko e pule, ke he lalolagi nei. Uō, aga, aga tapu, ko e tapu a koe ni. Aga, aga tapu, kia haele mai, o fania mai, mo e fakamalu mai. Uta, haaku tau ala, mo e fakamagalo mai. Aga, aga tapu, fakamonuina mai. Uta, haaku tau ala, mo e fakamagalo mai. A, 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 aga, aga tapu, fakamonuina mai. Hofihofi atu e tau fakaalofa ki a mutolu oti mai he higoa he Iki ko Iesu Keriso. Liogi fakamonuina, hufeilo a tautolu mo e liogi. Iehova Sapaota na e, ko e Iki he tau iki. Oue tulou mo e haau a mana, haau a fakaalofa, ma e tau tagata Niue he lalolagi nei. Mua atu ke he tau mamatua tupuna, kua fakamau e tau tāoga pulotu. Oue tulou ha kua hohoko mai ke he fakaotiaga he faahi tapu vagahau Niue, tau 2021. Fakamonuina mai ke he tau matakau gahua lima, mo e tau takitaki mai he tau faahi oti, ne fakatū e matini he vagahau Niue, ma e atuhau tupu hake. Mua atu ki a Melanie Maia, Sheila Cooper, mo Adrian Hipa, pihia foki ki a mutolu oti, ne fakaaoga e vagahau he kautū he lagi, ko e vagahau Niue. Ke monuina mo e mafola e tau amaamanakiaga ha mutolu oti ke he tau mahina ne toe he tau nei, pihia foki, ato liliu ke feleveia ke he faahi tapu he vagahau Niue, 2022. Mai he higoa he Iki ko Iesu Keriso. Amen. To folafola falu kupu fakamafana mai he finagalo he Atua, ke lata mo e fakaotiaga he faahi tapu nei he vagahau Niue 2021. Mai he Maveheaga Tuai, ko e tohi he perofeta ko Ieremia, veveheaga 1 kupu 5. Mai he Maveheaga Tuai, ko e tohi he perofeta ko Ieremia, veveheaga 1 kupu 5, ne pehē mai: Ne iloa e au a koe, ka kua nākai la eke e au a koe ke he manava. Ne fakatapu e au a koe, ha kua nākai la fanau mai a koe. Kua kotofa e au a koe ke eke mo perofeta ke he tau motu. Ne iloa e au a koe, ka kua nākai la eke e au a koe ke he manava. Ne fakatapu e au a koe, ka kua nākai la fanau mai a koe. Kua kotofa e au a koe ke eke mo perofeta ke he tau motu. Ko e kakano he tau kupu nei, ko e Atua ni ne leveki mo e lagaki e moui haau. Kia tupu olaola e moui he tagata Niue, mai he finagalo he Atua, tuga ne tala age e Atua ke he perofeta ia ni ko Ieremia. Ha kua iloa e au e tau manatu, kua manatu e au ki a mutolu. Ko e tau manatu ke he monuina, ka e nākai ko e malaia. Ke foaki atu ki a mutolu e fakahikuaga ne ha ha i ai e amaamanaki. Pihia e tau manatu he Atua ke lata mo mautolu ko e tau tagata Niue. Kia tupu olaola he moui ma tau lafu Niue. Mata ki luga, laka ki mua, mo e tumau e tau fakaakoaga mai he tau pulotu he tapu nei. Ti pihia foki e tau manatu hokulo ne gana mai ke he tau momoui ha mautolu. Kia monuina mo e mafola a mautolu oti, Iehova he vahāloto. Amen. Fakaaue Reverend Penny Vaione Otto, ke he liogi mo e tau tomatomaaga mai he finagalo he Atua. Kia fakamonuina he Atua a koe mo e haau a tau gahua. Fakaaue ke he tau afine foki ko Tina Matuila Tupenau, ke he lologo fulufuluola ke hafagi aki ha tautolu a fakaholoaga. Magaaho nei to fakanogonogo a tautolu ke he hukui mai he Ministry for Pacific Peoples, CEO Laulu Mac Leauanae. Ka oti haana fakamatalaaga, to fakanogonogo a tautolu ke he lologo ne tohia ai mo e fati he matua fifine, ko e lilifu ko O'Love Jacobsen, ko e lologo ne fakahigoa ai Moui Olaola. Ti uhu ai he matakau ne fakahigoa ai ko e All Sizes. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti, monuina e Faahi Tapu he Vagahau Niue, happy Niue Language Week. Today, Faahi Tapu he Vagahau Niue, Niue Language Week, the second to last Pacific Language Week for 2021, concludes. With well-being as our overarching theme for the 12th year of the Pacific Language Weeks series, the Niue community narrowed this down and based its week-long of celebrations on Kia tupu olaola e moui he tagata Niue, which means, "May the tagata Niue thrive." Delivered online due to COVID-19 restrictions with the aim to protect our communities, Niue Language Week has once again been a huge success. This is thanks to the tireless work and planning of Vagahau Niue Trust and support from the Ministry for Pacific Peoples. These language weeks assist our Pacific ethnic communities to champion their unique languages and, as a result, strengthen cultural knowledge, values and identity. They help our people to thrive. As I took part in Niue Language Week events this week, I felt the community's strength, resilience and pride outshining the challenges many face right now. The number of people in New Zealand who identify as Niuean is over 30,000, according to the 2018 census, with the population increasing steadily over the past two decades. With more Niueans living in Aotearoa than in Niue, revitalising the culture and language is more crucial now than ever. Fakaaue lahi to the tagata Niue for sharing your beautiful culture with Aotearoa. A highlight of the week has included Constitution Commemoration Day on October 19, which recognises 47 years of self-governance in Niue. Another highlight is the inaugural Niue Language Champion Honours, which the Ministry has introduced as part of the Pacific Language Weeks series to recognise people who contribute to and are committed to nurturing their Pacific language, culture and heritage. My hope is for you to continue honouring Niue and its culture and the gift the country and its people are to us all. Fakaaue lahi, kia monuina mutolu, oue tulou. Niue fēkai aku motu fuluola, fanogo mai ka tala a te aue tala. Matakavi gamo ui olaola, fakatufono kua lahi mo tala. Pehē mai mamafa lahi, magaaho aku manava mo e gutu. Ka eke fēfē foki au, tuku aki ni e aga fakamotu. Niue fēkai fakaako fanau, toka atu la e aga fakamotu. Ono fakalahi ke he atu hau, ke mokamoka mo e tupu olaola. Pehē mai Uainu Kava, mo e uta fakafakagonoa. Nofo gati e magafaoa, matu fifine kua lahi e okaoka. Niue fēkai fakaako fanau, mai e mala e lalolagi nei. Tomatoma ki ai ke taha ni e hoa, ka fisiga puipui ua toka noa. Pehē mai ke omaoma, ka pule ka mamata kainaga. Mo ia ua fakatoka noa, fakamakamaka ke moui loa. Matakavi gamo ui olaola, fakatumau e kupu tomatoma. Huaki ake tumau e hataki, fakatufono kua fiafia lahi. Pehē mai mamafa lahi, magaaho aku manava mo e gutu. Ka eke fēfē foki au, tuku aki ni e aga fakamotu. Niue fēkai fakaako fanau, toka atu la e aga fakamotu. Ono fakalahi ke he atu hau, ke mokamoka mo e tupu olaola. Pehē mai Uainu Kava, mai ulu ta fakafakagogoa. Nofo gati e magafaoa, matu fifine kua lahi e okaoka. Niue fēkai fakaako fanau, mai e mola e lalolagi nei. Tomatoma ki ai ke taha ni e hoa, ka fisiga puipui ua toka noa. Pehē mai ke omaoma, ka pule ka mamata kainaga. Mo ia ua fakatoka noa, fakamakamaka ke moui loa. Matakavi gamo ui olaola, fakatumau e kupu tomatoma. Foaki ake tumau e hataki, fakatufono Ke tumau e hataki, fakatufono kua fiafia lahi. Fakatufono kua fiafia lahi. Fakaaue lahi ma Laulu Mac Leauanae ke he haau a fakamatalaaga. Amanaki ke tumau e gahua mo e kau fakalataha ha tautolu ko e Ministry of Pacific Peoples mo e tau tagata Niue. Fakaaue ke he lologo ma matakau o SISES, ha tautolu e lologo motu mo e matapatu ne fakavē ki ai e Faahi Tapu he Vagahau Niue he tau nei. Hoko mai a tautolu he magaaho mahuiga ke taute ha fakaholoaga ke fakamailoga aki a lautolu ne kua fifili ha ko e ha lautolu a tau gahua mitaki mo e fakamakamaka ke taofi e vagahau Niue. Nākai ni ko e vagahau Niue, ka e pihia foki ke tau gahua ki loto he tau maaga ha mutolu. Kua taute laia e fakaholoaga nei he tau nei. Ti mamata mai mo e fakateliga mai ke logona ko hai a lautolu e tau pulotu nei kua fakatautonu he tau nei ke lata mo e ha lautolu a tau laliaga mo e tau lagomatai oti ke he fakaaogaaga he vagahau Niue. Fakaaue lahi. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti. I'd like to congratulate the inaugural Niue Language Champions, Lynn Lolokini Ikimotu Pavihi in the adult female category. Dr Jessica Pasisi, our female youth category champion, Monty Lakatani in the youth male category, and Ioane Aleke Fa'avae, our adult male category recipient. Your work advocating the Niue language is invaluable in the community and across Aotearoa. Fakaaue lahi, kia monuina mutolu. Oue tulou. Tui kalaga mai ki a lautolu oti ia. Amanaki ma tau mamatua, tau fuata, ke mataala ke he tau gahua, fakatumau e tau gahua mitaki ha mutolu. Fakaaue ma Laulu Mac Leauanae ke he fakapuloaaga he tau fakamailoga ia. Magaaho nei, to fakanogonogo a tautolu ke he tau hukui mai he tau fuata, ko Matthew Manukuo, ka oti haana fakamatalaaga to fakanogonogo a tautolu ke he tau pulotu ha tautolu ko Dr Colin Tukuitonga, Associate Professor, University of Auckland. Ka oti haana fakamatalaaga, to fakanogonogo a tautolu ke he taha lologo fakafiafia mai ia he matakau ha TA5, ko e lologo ne fakahigoa ai Tuku e Tau Lima Fakatali. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti. Fakaaue ke fakaalofa noa he Atua ha kua liu ke feleveia e afiafi nei. Ko e higoa haaku ko Matthew Huivaka Luka Manukuo. Hau he tau maaga ko Fineone Hakupu Atua mo Avatele Oneonepata. Kua 20 e tau tau haaku he moui. Ko tau matua tupuna taane haaku ko Ikimaga Manukuo mo Luka Makoni Neokioki. Ko tau matua tupuna fifine haaku ko Salefina Manukuo mo Loseli Luka Neokioki. Ko tau matua haaku ko Kevin Manukuo mo Nancy Manukuo. Nofo au i Dunedin, mo e fakaako au ke he aoga pulotu ko Otago. Ko au ko e tagata Niue. Greetings to you all in the name of our Lord and Saviour Jesus Christ. My name is Matthew Huivaka Luka Manukuo. I am full Niuean and come from the villages of Fineone Hakupu Atua and Avatele Oneonepata in Niue. I am originally from Auckland and currently a third year student at the University of Otago living in Dunedin. This week celebrates Vagahau Niue, the native language of my Niue people. I am one of six boys in my family, second generation New Zealand-born Niuean, all of whom cannot speak Vagahau Niue. This is something common that a lot of our tagata Niue in New Zealand face living outside of Niue. Although not being able to speak the language fully, I have not let this hold me from embracing my Niue culture or shy away from representing Niue. For many of us Niue living in New Zealand, it is hard to truly connect to the culture and language of our native country. We begin to become shy about learning the language or speaking the language in fears of sounding funny, not getting it right, which then influence avoidance of learning the language or engaging with the culture. I know that at times this is the case for me and for many others. Although we are living away from our homeland, it does not and should not mean we should shy away from learning and celebrating Vagahau Niue and embracing our Niue culture. For me, staying embraced in Niue and Vagahau Niue comes through many different avenues. For example, Polyfest at school, where we learn songs and dances to perform in Niuean, or giving opportunity to teach non-Niueans at school our beautiful language and culture. Family, hearing my grandparents speak the vagahau, speak with Niue words here and there amongst their broken English, or sitting with my great-grandmother, reading her my lāuga or liogi for Tapu Fānau or White Sunday in Niuean and seeing her cry. Fakaalofa koa ka Mamea. Tapu Fānau or White Sunday with my Hakupu youth, learning traditional lologo, reading passages in Niuean from the Bible, connecting to a core part of our Niue people through church. And here, in Dunedin, I'm Vice President of the Otago Niue Students Association, representing my Niue culture amongst the community in Dunedin. Being the minority within the minority amongst many other strong Pacific cultures does get difficult here in New Zealand. Seeing our neighbouring Pacific Islanders embrace their languages and cultures makes it even more encouraging for me as a tagata Niue to learn the vagahau, so I can continue to represent Niue with pride. Being so far from home in Auckland and even further from Niue, it gives me the drive to continue to learn the language, embrace my culture, and stand strong as a fuata Niue. Although I don't speak the language fluently, I will wear Niue on my chest every time I represent my country and speak my mother tongue. The theme for this year is Kia tupuolaola e moui he tagata Niue. May the tagata Niue thrive. So I encourage you, however big or small knowledge you have in Vagahau Niue, don't be shy. Embrace our beautiful nation, our beautiful language, so that we can continue to thrive for generations to come. Kia monuina e Faahi Tapu Vagahau Niue. Fakaaue lahi, fakamau, ko ia. Alofa lahi atu ma Niue Fekai, fakaaue lahi mahaki ha kua fakalataha mai. Fakaaue fakamua ke he Matua he lagi ha kua feleveia pihia a tautolu. Amanaki tuku atu tau fakaaue lahi ki a mutolu oti ne lagomatai e tau tauteaga he Faahi Tapu Vagahau Niue. Amanaki nī ke mau tūmau mo e taofi mo e fakaaoga tūmau e tautolu e vagahau motu, mo e fakaako, mo e fakamafana atuhau tupu hake ke fakaaoga e vagahau ha tautolu. Ko tautolu ko tau tagata ofania he Atua, ko e koloa uho a nei ne tuku mai, ko e vagahau ha tautolu. Ti hanā ma tau matakainaga, fakaaoga tūmau e vagahau motu ha tautolu. Kia fakamonuina he Atua a tautolu oti. Pulu ke fai e ma, pulu ke fai matau siue. Ka tau maliku aku ko lisi ua mama i amuko. A ko koe ko tagata kitekite ne ono mai ki a. Susi a kila e mani motu ko e mani Niue. Ke mame na noa mo nai ke, kae au ai ke ue toko ua e. Mamata mai a mata matua, ko tamata ne mai pia pia mato, tu te tau lima pakatari. Ilo pakamita ke tau koli, pulu ke fai e ma, pulu ke fai matau siue. Atau maliku aku ko lisi ua mama i amuko. A ko koe ko tagata kitekite ne ono mai ki a. Isi a kila e mani motu ko e mani Niue. Ke mame na noa mo nai ke, kae au ai ke ue toko ua e. Mamata mai, mamata matua, ka tamata ne fai pia pia mato, tu ke tau lima pakatali, ilo pakamita ke tau koli, pulu ke fai e ma, pulu ke fai matau siue. Ka tau maliku aku ko lisi ua mama i amuko. Magaaho nei, to matutaki atu a tautolu ke he taha fakaholoaga kū, ke lata mo e fakamonuinaaga he taha koloa uho, ko e pepa totou ke he vagahau Niue, mo e vagahau faka-Peritania. Ko e higoa he pepa nei, Ko Au Ko e Tama Niue. Tuku atu e magaaho nei ki a Juliet Blythe, CEO he Read New Zealand, pihia ki a Melina Maia mo Bishop Pule Siakia. Fakaalofa lahi atu, kia ora and greetings from Read NZ. My name is Juliet, and it is my great pleasure on behalf of Read NZ Te Pou Muramura to help launch Ko Au Ko e Tama Niue. Our special thanks to the young people involved in the publication of this book. I hope that you're proud and excited to see yourselves, your stories, your families represented amongst the pages of this beautiful book. Our special thanks to author David Riley, a great friend of Read NZ, and to the Ministry of Education for their assistance and help in bringing this project together. We think books like these are really important because they celebrate culture, language, and community life. We hope that this book will be a wonderful taonga for many years to come, both for the families involved in this project and for the wider Niue community. Our congratulations and our grateful thanks to the families involved for allowing us to be part of this special project. I do hope you have a wonderful celebration today, and again, our congratulations and our thanks. Kia ora. Matutaki atu ha tautolu a fakaholoaga. Manako au ke muitua, mo e navanava atu ke he tau fakahekeaga he matua fifine ko Juliet Blythe, ko ia ko e CEO he matakau Read New Zealand, ke lata mo e pepa Ko Au Ko e Tama Niue. Ki loto he pepa nei ne toka ai e tau tala, ne tohi he tau fānau. Tau fānau ne kau atu ke he fakaholoaga he Ministry of Education, ko e Talanoa Ako. Ko e taha fakaakoaga mo e taha fakaohoohoaga, ke lata ia mo e tau fakaakoaga he tau fānau. Ko e lagomataiaga foki ke lata mo e tau mamatua, ke he lagomataiaga ke he tau fakaakoaga he tau fānau, ke he tau loto kaina. Ti mai he tau fakaakoaga nei, ne onoono fakatonu ai ke he tohi tala, which is part of the literacy program, ties in with the New Zealand curriculum. Tohi he tau fānau e tau tala ke he tau matapatu ne kua fiafia a lautolu, kua manako a lautolu ki ai. Ti hanei e koloa uho ia, ko e pepa, Ko Au Ko e Tama Niue. Fakaaue ke he tau fānau ke he ha lautolu a tau loto matala. Fakaaue foki ke he tau mamatua ne kua fiafia ke tamai tumau e tau fānau, ke lata mo e fakaakoaga ke he tau aho Faiumu oti, ke lata mo e ha lautolu a tau tala. Fakaaue ke he tau faiaoga ko Joylyn Ikiua, Philly Richmond Rex, mo au nei ne vagahau atu, ke he tau lagomataiaga oti, ke lata mo e fakaholoaga nei. Fakaaue ki a Maria Aka Kiukiu, ke he haana lagomataiaga ke he fakaholoaga nei. Ko ia foki ne poki e tau ata ne kua kitia e tautolu ki loto he pepa nei. Fakaaue ki a Luana Penione, ha ko ia ne tunu e ia e tau mena kai humelie, tau mena kai lolo, ke lata mo e tau fānau. Manako foki ke tuku atu e tau fakaaue lahi. Last but not least, David Riley. Ko ia ko e faiaoga, ko ia ko e tagata tohi tala. Fakaaue lahi ke he haana manako, mo e haana lagomataiaga ke he tau fānau. Amanaki ke monuina e totouaga ke he tau tala ki loto he pepa nei, Ko Au Ko e Tama Niue. Magaaho nei to tuku atu ai ki a Bishop Pule Siakia, ke taute e ia e taha liogi mo e taha fakamonuinaaga, ke lata mo e pepa Ko Au Ko e Tama Niue. Fakaalofa lahi atu ma Niue Fekai. To taute e taha liogi ke lata ia mo e fakamonuinaaga ke he hafagiaga ke he pepa nei, to liogi ai a tautolu. Ko e ha mautolu a Matua na e, ha he lagi. Kua liliu a mautolu he magaaho nei ke hagaao atu ai ki mua haau. Tuku atu e mautolu e tau ole fakamonuina ke lata ia mo e pepa nei, kua tupunatia ai he mautolu a tau fānau e atuhau tupu hake. Ke lata ia mo e totouaga, mo e ha lautolu a tau fakaakoaga, ke he ha mautolu a vagahau Niue. Ole atu a mautolu ki a koe ma Matua na e, ha he lagi, ke he magaaho nei. Ke fakamonuina mai e pepa nei ke he magaaho nei. Ke lata ia mo lautolu, kaeke kua totou e lautolu. Ka e mua atu ke he ha mautolu a atuhau tupu hake. Fakamonuina atu ki a lautolu, ke maeke i a lautolu ke moua e lautolu e maamaaga. Mo e maeke foki e lautolu ke muitua e lautolu ke he tau tala kua ha ha i ai ki loto he pepa nei. Matua na e, ha he lagi, fakamonuina atu ke he tau fānau ne maeke e lautolu ke taute e pepa nei, ke maeke e lautolu ke holo ki mua e ha lautolu a tau puhala po ke ha lautolu a tau fakaakoaga ke he vagahau Niue. Fakamonuina foki ke he ha lautolu a tau magafaoa ke he magaaho nei, ke maeke e lautolu ke auloa a lautolu, mo e moua e lautolu e tau fakaakoaga. Matua na e, ha he lagi, ke leveki mai e koe a mautolu ke he tau magaaho oti, ka e mua atu ki a lautolu ne kua maeke ai ke totou ai e pepa nei. Ko koe nī ma Matua na e ke fakatumau mai a mautolu, mo e leveki mai a mautolu, ka e mua atu ke he faahi tapu ne hagaao atu a mautolu ki ai, ke he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Ha kua maeke i a mautolu ma Matua na e ke ole atu e tau mena oti nei ki mua haau. Higoa he Tama Tapu ko Iesu Keriso. Amene. Fakaaue lahi ma Juliet Blythe, Melina Maia, mo Bishop Pule Siakia, ke he fakamonuinaaga he pepa totou, Ko Au Ko e Tama Niue. Amanaki lahi au ke totou ke he tau tala ha mautolu a tau fānau. Ko mutolu ne manako ke fakatau e pepa nei, ti kumi atu ke he kupega hila a Vagahau Niue Trust, po ke kumi atu ke he takitaki he fakaholoaga nei, Mele Nemaia, po ko ia e tohi tupe he matakau a Vagahau Niue Trust, Maria Aka Kiukiu. Fakahotoka mai ma tau fanau, ma e tau mamatua, kua teitei oti tuai ha tautolu a fakaholoaga ke he magaaho nei. Magaaho nei to liliu a tautolu ke fakanogonogo ke he takitaki he Vagahau Niue Trust, Mele Siakia Nemaia, MNZM. Homo e higoa Niue, mua atu ni e higoa Niue, loga na hifo e au. Ha kua ase fua, kua tupotupo noa, ko e kelemutu a Niue nuku tū taha. Numela taha Niue, numela taha Niue, leveki puipui ha talu motu. Fakaalofa hofihofi atu ma Niue Fekai. Tau fanau, tau mamatua mo e tau tupuna ha Niue. Tuku atu e tau fakaaue ke he Atua, ha ko e haana levekiaga, haana takitakiaga mitaki ke he tau momoui ha tautolu ke he faahi tapu nei. Ti hanei kua hohoko mai a tautolu ke he fakaotiaga he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Fakaaue ke he ha mutolu a fiafia, ke fakafita ke he tau fakaholoaga ke he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Amanaki au ke fakatumau ke fakaaoga e Vagahau Niue, nākai ni ke he faahi tapu nei. Manako au ke tuku atu e tau fakaaue ke he ha tautolu a tau takitaki ne lagomatai ke he fakaholoaga he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Reverend Penny Otto, fakaaue ha kua talia e uiina ha mautolu ke pā mo e fakaoti e fakaholoaga he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Mailoga foki e tuaga he haau a Vagahau Niue ke he magaaho nei, haau a manako ke fakaako e Vagahau Niue. Nava atu ki a koe ti amanaki ke fakatumau haau a manako ke fakaako e Vagahau Niue. CEO Laulu Mac Leauanae, ko ia mai he Ministry for Pacific Peoples. On behalf of Vagahau Niue Trust, we would like to express our fakaaue lahi mahaki for your time, the role you play in leading the work for the Pasifika people. Extend our sincere thanks to all your staff, and especially to the Ministry of Pacific People staff in Auckland who are working alongside us. Manako lahi au ke nava mo e fakaheke ki a mutolu e tau matakainaga ne kua moua e tau fakamailoga ke he afiafi nei. Ko e taha he tau manatu pulega mai he matakau ko e Ministry for Pacific Peoples, ke fakamailoga aki e tau gahua mitaki ha mutolu ne taute ke lata mo e Vagahau Niue. Fakaaue ki a lautolu ne taute e tau fifiliaga, nākai mukamuka. To matutaki atu e tau fakaholoaga nei, mai he taha tau ke he taha tau. Ti pihia atu foki ke he tau tau loga ne nākai la kitia e tautolu. Ko mutolu ne moua e tau fakamailoga ke he afiafi nei, to taute pauaki he Ministry for Pacific Peoples e taha fakaholoaga fiafia, ke tufatufa aki e tau fakamailoga ke lata mo e ha mutolu a tau gahua uka, ke lata mo e ha mutolu a lagomataiaga ke he fakaakoaga he Vagahau Niue. Congratulations to our four recipients. Dr Colin Tukuitonga, Associate Professor, Auckland University. Fakaaue oue tulou ke he haau a loto matala, haau a pulotu, haau a manako ke lagaki hake a Niue Fekai, haau a loto matala kua tufatufa e koe ke lata mo e tau tagata Niue. Mua atu ke he magahala nei, ha ko e tau matematekelea, ha ko e gagao COVID-19. Fakaaue ke he tau fakatutalaaga, ke fakaohooho ke he tau tagata Niue ke leveki mo e puipui e tau momoui, ha ko e gagao kelea ko e COVID-19. Manako au ke tuku atu e tau fakaaue lahi ke he matakau nei, mai he tau maaga kehekehe, ha ko e tau gahua uka ha mutolu ke haitia e tau gahua ke lata mo e Faahi Tapu he Vagahau Niue ki lalo hifo he matakau ko e Vagahau Niue Trust. Kamata mai he maaga ko Hamalitoni, Waikato, ka ko e takitaki ko Carissa McKay, ti pihia foki ke he fuata fifine ko Jessie Pasisi. Uneune atu ki Ueligitoni, tau takitaki, Mailigi Hetutū mo Holona Lui. Kau fakalataha mai ai foki e maaga ko Palmerston North, mo e fuata ne leveki mo e takitaki ki ai ko Sunny Liuvaie. Kalasiosi, takitaki, matua fifine ko Malo Polata. Liuaki mai ki Okalana, Nafo, takitaki ko Sheila Cooper Viliua. Mo e Niue Youth Network, takitaki ko Amber Utai mo Rennie Atfield-Douglas. Fakaaue oue tulou ke he ha mutolu a tau magaaho ne kua foaki ke lata mo e tau gahua he matakau, mo e tau maaga ne leveki mo e gahua a mutolu ki ai. Vagahau Niue Trust Executive Team and Board Members, Vice Chair Anna Polima, Secretary Carissa McKay, Assistant Secretary Carlos Tupu, Treasurer Maria Aka Kiukiu. Fakaaue lahi ke he ha mutolu a tau gahua, ha mutolu a tau fakauka mai, ha mutolu a tau fakamanavalahi mai. Tau loto matala ke haitia aki e tau matakau ke he tau maaga ne nonofo ai a mutolu ki lalo hifo he Vagahau Niue Trust. The last two years hasn't been easy, very challenging for all of us. Thank you for our Zoom meetings throughout the year. Thank you for your commitment to our community. We do believe in working as a team, and we have proved that over the years, and I'm happy to say that Vagahau Niue Trust is in a good place. The years that we have actually struggled, and we have learned many lessons on the way, and let us hope that we will continue to grow. On behalf of the Vagahau Niue Trust, I would like to pay tribute to the late Rene Douglas, haana a tau gahua fakalahi ke kamata e matakau he Vagahau Niue Trust, oue tulutulou ke he haana tau gahua, kia monuina haau a fenoga. Tau matakainaga Niue oti, fakaaue lahi, liu au ke tukutuku atu oue tulutulou ke he ha mutolu a fakafitāaga ke lata mo e Faahi Tapu he Vagahau Niue. Amanaki au ke nonofo hagahaga mitaki a mutolu mo e ha mutolu a tau magafaoa, kia fakamonuina he Atua e tau Niue oti kua nonofo fano ai ke he lalolagi nei. Fakamalolō ke fakaaoga e Vagahau Niue. Fakamalolō ke fakaaoga e Vagahau Niue. Kia tupu olaola e moui he tagata Niue. Niue ala mai, Niue tū mai. Niue ko e motu ofaofa he tau mamatua i tuai. Fakaaue ke he tau manatu haau ma takitaki he Vagahau Niue Trust. O mai ma tau matakainaga Niue ke ati mo e lagaki e tau gahua he Vagahau Niue Trust ke lata mo e tau tagata Niue, mua atu ke he taofiaga he Vagahau Niue ha tautolu. Ke fakaoti aki ha tautolu a fakaholoaga, to fakanogonogo a tautolu ke he lologo uho aki a tautolu mai he tau Ekalesia Niue. Ka oti e lologo, to pā mo e fakaoti ai e Reverend Penny Vaione Togiatama-Otto. Ka oti ia, ti tutū oti ki luga ke uhu e lologo he kautū, ke tuku hifo ai e matini a Niue ki lalo. Hufeilo a tautolu mo e liogi. Ko e Atua totonu, ko e Atua fakaalofa, ko koe ni ke leveki mo e fakamalu mai ki a mautolu oti. Oue tulou ma Atua na e, mo e haau a pulotu mo e fakaalofa ke he tau matakau kehekehe, ne takitaki mo e lagaki e tau gahua, ke tupu olaola e tau momoui ha mautolu, ke pipiki mau he Vagahau Niue. Fakamonuina mai, puipui mai, fakamalu mai ato hoko ke he Faahi Tapu Vagahau Niue tau 2022. Ole fakatokolalo atu, ma e higoa ha Matua, mo Tama, mo e Agaga Tapu. Amen. Ko e Iki he langi kua fakaalofa mai ki Niue nei, ki Niue nei. Kua pule totonu ke he patu iki to atu, kua pule okooko ki Niue nei, ki Niue nei, ki Niue nei, ki Niue nei. Kua pule okooko ki Niue nei, kua pule ki Niue nei. Fakaaue ke he liogi ma Reverend Penny Vaione Togiatama-Otto, ke fakaoti aki ha tautolu a fakaholoaga ke he Faahi Tapu he Vagahau Niue, tau 2021. Tuku atu foki e tau fakaaue ke he lologo he kautū ne uhu mai ai he matakau Niue Youth Network, ti pihia ke he fuata ko Tamarian Akakiokio, ne kua tuku hifo ha tautolu a matini he kautū. Ka oti ia ma tau mamatua, a mutolu ke fehola tuai, fakaholo toka mai. Ka oti e tuku hifo e matini ha tautolu, to kamata ai ha tautolu a tau fakafiafia ke he tau lologo, Haku Lupe mai ia Lavea Puheke, pihia mo e lologo ha Niue Youth Network, Tau Iki he Tafiti mo e Motu. Kua lele a kulupe, a kulupe kua lele, lele pulagi e vaevae lalolagi. Aku loto kua uta, uta ni e koe, kua uka ke fifili, kua tutuli pakatoka. Yeah! Rocksteady Musica. Amanaki. Woo! Lavea Puheke. Kua lele a kulupe. Kua lele, kua lele. Kua lele a kulupe. Kua lele haku mata lupe. Kua lele haku lupe. Haku fakahele. Siaki au e hihina haku mata. Oh, hey. Kua loto ua. Nofo po ke fano, nākai iloa e manako, Niue fekai toka mau ke he loto. Manako ke tutuli, kai uka ke fifili, nākai fia fano, fano, fano. Niue ke he loto, loto, loto. Mahi haku loto, loto, loto. Haku lupe kua lele. Kua lele haku mata lupe. Kua lele a kulupe, a kulupe kua lele. Lele pulagi e vaevae lalolagi. Aku loto kua uta, uta ni e koe. Kua uka ke fifili, kua tutuli pakatoka. Kua lele a kulupe, a kulupe kua lele. Lele pulagi e vaevae lalolagi. Kua lele a kulupe. Kua lele, kua lele, kua lele a kulupe. Kua lele haku mata lupe. Haku loto malipilipi, ia koe, kua fano, ko koe ni, ko koe, koe haku fetuaho. Haku agaaga lolelole, ka manatu atu ki a koe. Nākai fia kai, kua galo a koe i nei, kua galo a koe i nei. Manako ke tutuli, kai uka ke fifili, nākai fia fano, fano, fano. Niue ke he loto, loto, loto. Mahi haku loto, loto, loto. Haku lupe kua lele. Kua lele haku mata lupe. Kua lele a kulupe, a kulupe kua lele. Lele pulagi e vaevae lalolagi. Aku loto kua uta, uta ni e koe. Kua uka Lahi e mavekaveka mo e fulufuluola e lologo ia. Fakaaue lahi ke he tau fuata ia Lavea Puheke mo Glenn Jackson ke he lologo fulufuluola ia. Pihia foki ke he matakau a Niue Youth Network ke he lologo tau iki he tafiti mo e motu. Tuga foki ne iloa e tautolu, ha ha i ai ke he maaga nei ko Okalana, ua e matakau pule fakamotu. Taha ia ke he faahi uta, NIC Pule Fakamotu, ti pihia foki mo e matakau Pule Fakamotu Okalana Toga. Magaaho nei to lologo ai, fakafiafia e matakau Pule Fakamotu he matakau Okalana Toga, ke he tau lologo fakaaue fakamua, ti ko e lologo ke ua aki Hina Laukauka. Mui mai ai e lologo ha Tomini Ikitogia, Kumi mo e Logona e Fakaalofa. Fakaoti ia ke he lologo he matakau ha Island Pride, Heke Mai Kae O. Mo e logona e fakaalofa. Kumi mo e logona e fakaalofa. Kumi mo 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 logona e fakaalofa. Monu! Monu! Monu tū tagala! Fakaalofa lahi atu ki a tautolu oti. Fakamua, fakaaue lahi ke he Atua kua maeke tautolu ke he feleveia he afiafi nei. Ki a tautolu a tau lilifu. Fakaalofa, fakaalofa, fakaalofa lahi atu ke he magafaoa haaku. Fakaalofa, fakaalofa, fakaalofa lahi atu ke he tau tagata Niue katoa. Hofihofi atu. Ko au ko e Tommy Ikitogia. Ko au ko e Tommy Nee. Ko au ko e tama Niue. Living in a lonely world, I can't win this race. I can't win this race. You were the only girl who told it to my face. Now I can't win this race. Wait and see the love, but I feel nothing. Think I've had enough and gotta keep on keeping on. I just wanna be whatever it is you want me to be. Help me learn to see so I can learn to feel. E fakaalofa, kumi mo e logona. E fakaalofa, kumi mo e logona. E fakaalofa, kumi mo e logona. E fakaalofa. Plant your seed up in the ground. Don't be scared to let it go. One day it will grow. If the answer that you found, whether yes or whether no, let the truth be known. Wait and see the love, but I feel nothing. Think I've had enough and gotta keep on keeping on. Yeah, I just wanna be whatever it is you want me to be. Help me learn to see so I can learn to feel. So I can let her feel. Kumi mo e logona, e fakaalofa. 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 I ain't looking for love, but love is looking for me. I ain't looking for love, but love is looking for me. Kumi mo e logona, e fakaalofa. Kumi mo e logona, e fakaalofa. I ain't looking for love, but love is looking for me. I ain't looking for love, but love is looking for me. I ain't looking for love, but love is looking for me. I ain't looking for love, but love is looking for me. I ain't looking for love, but love is looking for me. I ain't looking for love, but love is looking for me. Kumi mo e logona, e fakaalofa. Kumi mo e logona, e fakaalofa. Haia, ki mua Niue, kalaga mai! Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. Kalo mai, kalo atu, pokopoko e puhala tū. Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. Kalo mai, kalo atu, o okopoko e puhala tū. Tapiki mai neke tō. To holo fakasekiseki atu au, ke iloa e koe ma suiti ko au. Alu maki fakasepesepe mai la koe, ko fakatalitali mai e pō. Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. Kalo mai, kalo atu, o okopoko e puhala tū. Tapiki mai neke tō. Misiki a koe, ti misiki he pō. O fai ke ne va taua. Taua fine, oi tau fuata Niue. Fiafia, ke o ke luelue. Heke mai ka io, tapiki mai neke tō. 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 Haia ma Niue Fekai, kua hohoko mai tuai a tautolu ke he fakaotiaga he ha tautolu a fakaholoaga, ke fakaoti e tau gahua he faahi tapu nei, ko e Faahi Tapu Vagahau Niue 2021. Oue tulou ke he tau gahua he takitaki he Vagahau Niue Trust, Melissa Kiana Maia, pihia mo e haana a tau takitaki he falu a tau maaga ke he motu nei ko Aotearoa. Nākai tokutoku atu fakamatafeiga ha lautolu a tau higoa, ha kua fitā he tokutoku atu e ia e takitaki tau gahua fakamua. Tau fakaaue foki ki a mutolu oti e tau hologa, tau fuata, tau mamatua, tau tupuna, mo e tau lilifu oti ha Niue. Kua kau fakalataha mai ai ke he fakaholoaga he tau nei. Kia eke e faahi tapu nei mo faahi tapu kua taute ai ke fakaohooho e fakaaogaaga he Vagahau Niue. Nākai ni ke he faahi tapu nei, ka ko e tau aho oti, tau faahi tapu oti, tau mahina oti, mo e tau tau oti ki loto ke he ha tautolu a tau loto kaina. Kia tupu olaola e tau momoui ha tautolu oti, ko e tau tagata Niue. Kia monuina a tautolu oti, ti liu to liu ke feleveia ke he tau ka hau. Nonofo ā mo e monuina.